ዳላ ዲብ ህሌኩም ሰላመትነ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና፣ ምን እሊ እንደ አትሌና ናይላ ሰዓት አክባር ግን ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእሰልፍ አርስ አክባር። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ዲብ ቻይና ለወደያ ዝያረቱ እንደ አትመማ ዮም ዐድ አቅበላ። ሜርሐት ናይላ ትፈናተ ድወል ልእኮታት አሰናይ መናሰበት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ ነድኦ ህለው። ካስ ህያብ ሕርየት ዲብ ሙዴርያት ሐልሐል ወሐመልማሎ ዝያረት ወዳ። ዲብ ሂሮሺማ ዐስር አርበዕ ወታስዓይ ወዐለ ሐሽም ሰቦዕ ልሰርገል ሀላ። ሩስያ ለበዝሐ ክፋል አስለሐት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ደምር ክም ህሌት አትአመረት። ዲብ ናይጄርያ እባ ገብአ ነዐር ዝያድ 100 ነፈር ቀተለው። አርስ አክባር ታብዐኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንሕለፍ ቱ። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ እብ ዐዙመት ርኢስ ቻይና ሺ ጂንፒን ምን ዮም 14 ማዩ ዲብ ጀምሁርየት ቻይና ለወደያ ዝያረት እንደ አትመማ ዮም አልዐስር ዐድ አቅበላ። ርኢስ እስያስ እት ቻይና ዲብ ዐለ ዲቡ ወክድ ምስል ርኢስ ሺ ጂንፒን ወርኢስ ውዘራእ ሊ ኪያንግ ግዳ ዲብ አዳቀቦት ታሪካይት ዕላቀት ኤረትርያ ወቻይና ሰዳይት ሸራከት እቱ ለረከዘ ህድግ ወዳ። እምበል እሊ ርኢስ እስያስ እብ ሰብ ሰልጠት ቻይና እንዴ ተላ፣ ዲብ መዳይን ቤጂን፣ ቼንዱ ወብዕድ ድዋራት ዲበ ሀላ ዐባይ ሸሪካት ዝያረት እንዴ ወዳ፣ ምስል ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወሕዝብ ሹዕይ፣ ክምሰልሁመ መመቅርሐት ናይላ ሸሪካት ዲብ ሸራከት ወፊራሮ እብ መጆብ አውለውያት ዐማር ኤረትርያ ለህሌት መቅደረት እተሀድጋ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ፣ ወዚር ማልየት ወዐማር ወጠን ዶክተር ገርጊስ ተክለሚካኤል፣ ወዚር ተጃረት ወሰናዐት አሰይድ ነስረዲን መሐመድ ሳልሕ ምስል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ሱፍራም ዐለው። ርኢስ ሺ እግል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ለወደ መናሰበት ሕድርኖት፣ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ዐስከርየት ወቁል አግቡይ ፕሮቶኮል ወ21 መረት ዘብጥ መዳፍዕ ለተሌት ዐለት። ኤረትርያ ወጀምሁርየት ቻይና ረስሚ ዕላቀት ዲፕሎማስየት ምን ለአሰሳ ለመጽእ 24 ማዩ 30 ሰነተን እግል ለአትምማ ቱ። ሜርሐት ድወል ወሕኩማት እብ መናሰበት 32ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ፣ እግል ሸዐብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልእኮታት አሰናይ ነድአው። እብ አሳስ እሊ፣ ርኢስ ጀምሁርየት ማውሪታንያ መሐመድ ወኡልዴ ሼክ አል ቀዝዋኒ፣ ርኢስ ጀምሁርየት ክሮኤሽያ ዞራን ሚላኖቪች፣ ርኢስ ጀምሁርየት ጋቦን ዐሊ ቦንጎ ኦንዲምባ፣ ክምሰልሁመ ርኢስ መላዊ ላዛሩስ ማካርቲ ቻኩዌራ ዲባ ነድአው ልእኮታት፣ እግል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዓፍየት ታመት ወእግል ሸዐብ ኤረትርያ ወለደውለት ህዬ ረሀየት ወመትቀዳም ተምነው። ለሜርሐት እንደ አትለው ዕላቀት ድወሎም ምስል ኤረትርያ እግል ልጣውሮ ወለአዳቅቦ ክምሰል ከድሞመ አከደው። ካስ ህያብ ሕርየት ዲብ ምዴርያት ሐልሐል ወሐመልማሎ ከብቴ ውቅል እንዴ ገብአት እግሉ ልተላለ ሀላ። ተፋሲሉ ምን ፋጥነ እስማዒል እግል ልትቀደም እግልና ቱ። እት ዮም 17 ማዮ ዲብ እምበልዳይ ምዴርየት አስማጥ እትለ ገብአ ዓደት ምን እቅሊም ጋሽ በርካ አስክ እቅሊም ዐንሰባ ለትዓዳ ካስ ህያብ ሕርየት ሄራር አስክ ምዴርየት ሐልሐል ወሐመልማሎ አተላላ። እብ ታብ ዐሰርቴ እንዴ ወዳ አስክ ጀብሀት ሐልሐል ለበጽሐ ካስ ህያብ ሕርየት እብ ፍንቱይ ዲብ መደት ሰላሕተ ወራር ክቡድ መዕረከት ለገብአ ዲቦም ድፋዓት እንዳ ቡምባ፣ ፊንክ፣ ጨለማ፣ ኢትትሀመል፣ ጨፈታ፣ ባሕሪ፣ በይሩት፣ ረህይ ወብዕዳም እንዴ በትካ መለብሶ ዲበ በጽሐ ዲቡ ሙዲር ሙዴርየት አስማጥ አሰይድ ዑስማን አድም እብ ከብቴ ናይረት እንዴ ተላ ሙዲር ሙዴርየት ሐልሐል አሰይድ ግርማጽዮን አብርሃለይ ሰለመዩ። ሸዐብ ሙዴርየት ሐልሐል እግለ ካስ ምን መንገአት ናይ መለብሶ እንዴ አንበታ እብ ስስዒት ወበርጅ እንዴ ትከለለዩ፣ ዲብለ ዓደት ለገብእ ዲቡ አካን ከመብጽሐዩ ህዬ፣ እብ ዕፈ ዓዳት ወፈን ለተሌት ከብቴ ናይረት ገብአት እግሉ። ካስ ህያብ ሕርየት እት ዮም 19 ማዮ ዎሮት ምንላ ምህም አሳር አቅሊም ዐንሰበ ላቱ ወታሪካይ ናይ አምአት ሰኖታት ለቡ ምስላ ዲብ አዱሊስ ወመጠራ ወበለውከለው ለሀለ አሳር ለሸቢህ አሳር ለልትረከብ ዲቡ ዐራቱክ እንዴ ሐልፈ አስክ ምዴርየት ሐመልማሎ አተጀሀ። እብለ ሐልፈ እቡ እዳራት ደዋይሕ ከብቴ ናይረት እንዴ ገብአት እግሉ፣ ለእብ እተይ ማሼላ፣ ብልቱብ ወፉል ለልትአመር ርሒብ አራዲ ሐርስ ጀንገሬን እንዴ በትካ፣ እዳረት ደዋይሕ ሊበና ዲብለ በጽሐ ዲቡ ህዬ፣ ሙዲር ሙዴርየት ሐልሐል አሰይድ ግርማጽዮን አብርሃለይ፣ እግል ሙዲረት ሙዴርየት ሐመልማሎ አሰይደ ዓሻ ዐሊኖር ሰለመዩ። ካስ ህያብ ሕርየት እብ በርጅ ወስስዒት እንዴ ትከለላ ዲብለ በርናምጅ ለገብአ እግሉ አካን ከም በጽሐ እግል ሕሽመቱ እብ ጥሩምበት ለተለ ዒድ ገብአ። ዝያረት ካስ ህያብ ሕርየት ዲብለ ትፈናታ ታሪካይ ወአካናት ዐማር እትሉሉይ ሀላ። ኤረትርያ ምን ዮም ሐቴ እስክ 12 ማዮ ዲብ ጀኔቫ ስዊስራ ዳል ሰርገል ለሀላ ድንያይ ወዐላ ደማነት እዳረት ኪማእያት ወግማመት ሻረከት። እሊ እግል ሰለስ ናይ እድንያ ድዋር ውዕል እትፋቅያት ሮተርዳም ወባዝል ለአከምክም ወዐላ፣ አህዳፍ ደማነት እዳረት ኪማእያት ወግማመት እግል ትሰርገል ምስዳር ላ ለአሻፍግ ዲብ ሐንቴ ላትብል ሰቅራት ለገብአ ቱ። እትሊ ወካይል 189 ደውለት ወመነዘማት ለብዲቦም ሐድ 2000 ለሻረከው ዲቡ። ምን ውዛርት እርድ ማይ ወድዋር እብ ሙዲረት ድዋር ወመራቀበት እሰይደ አስቴር ረዳዝጊ ለአትመርሐ ሐሽም መትመማን ቀድያት ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ስዌስረ እሰይድ አድም ዑስማን ኤረትርያ እንደ ወከለው ሻረከው። ፈናተ መናፍዕት ለለአውዐላሁ ለአጸንሐያ ዲብ ዓፍየት ሚን አድም ድዋር ደማር ክቡድ እግል ለእትለ ለቀድር እንዴ ትበህላ፣ ለአትሌላ ሰለስ ኪማእያት እግል ልሸነክ ክምሰልሁመ፣ እዳረት ለትፈናተ መሻክል ለአሰብብ ግማማት ለአሰዴ አርበዕ ቴክኒካይ መምሬሕ እንዴ አስፈያ አፍገረያ። ኤረትርያ ዲብ አድመኖት ድዋር ለባቶ እስባት እንዴ ዋድሐት፣ እብ ደረጀት ወጠን ደማነት ለባ እዳረት ናይ ኪማእያት ግማመት እግል አስበቶት ለአሰደ ወራታት ዲብ ወደ ክምሰል ጸንሐት ወህሌት ቀደመት። ዳይመት እዳረት ኪማእያት ወግማመት እግል ከወኖት እብ ደረጀት ወጠን ሌጠ እንዴ ገብእ፣ እብ ደረጀት እዲነ እግል ተህሌ ለወጅበ ሸራከት ወመዓወነት እንተ ትፈሀመት፣ ኤረትርያ ምን ሰነት 2005 እንተ አንበተት፣ ዕዱ ናይ እሎም ሰለስ እትፋቅ እዲነ እንደ ገብአት፣ እግል ትትዓወት ዶሩ ከድም ክምሰል ህሌት ልትአመር። ዛህረት ብቆት ለአሰብብ ግማመት ወዲብ መዐደይ ሕዱድ ለባት መሻክል ታብዖት፣ እትፋቅየት ሮተርዳም ዲብ ተጃረት እዲና መደረት ለአሰብብ እንዴ ትበህላ ለአሰጀላ ዲረት ኪማእያት ዓፍየት ሙጅተማዕ ወድዋር እግል ልትሐፈዝ እግል ልግበእ ለወጅብ ደማነት ለቡ ወራታት ተጃረት ዲባ ለቄመታ። እትፋቅየት ስቶክሆልም ህዬ፣ መትነፍዖት ናይ ሚን አድም ወድዋር መደት ረያም እንዴ ትከዘነው ለአጸንሐው ወክስሐ ለአሰበቦ ኪማእያት እግል ክርዐቶም ቀደረ ምን ገብእ ህዬ፣ ምን ከደማት እግል ነወኮቶም ለተአቀድር ተ። ርኢስ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ሰይድ ሳልሕ አሕመዲን፣ ዲብ ዶር ሸባብ እት ብናእ ወጠን ለረከዘ ሰሚናር፣ እት ዮም 14 ማዩ እግል ሸባባት ሸቃላ ወደረሰ ምዴርየት ቅሮራ ወዳ። አሰይድ ሳልሕ እንዳ እትላ፣ ክል ግም ናዩ ተሐድያት ሰበት ቡ፣ ፈራሰት ሰልፋይ እንዴ ወርሰው፣ ዲብ ዐማር ወጠን ተረቶም እግል ለአግዱ ትፋና። መስኡል ሽኡን ስያሰት ወተንዚምየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሻብ ተክሌ ዘርኤ ህዬ፣ ዲበ ምዴርየት እብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ለልትሀየብ ሀለ ተእሂላት መበገስ እንዲኢኮን፣ ናይ ደንጎበ ክም ኢኮን፣ ዲብ ሸሬሕ ሸባባት ዲብ ክሉ ለገብእ በራምጃት ፈዛዐት መሻረከቶም እግል አዚዱ ትፋና። ሙዲር ምዴርየት ቅሮራ አሰይድ እድሪስ ዐሊ እብ ተረቱ፣ እዳረት ምዴርየት ቅሮራ ዲብ ቃድየት ሸባብ ዳላምና ትጠለብ እግል ቲዴ ዱሊት ክምሰል ተ አከደ። መሻርከት እብ ተረቶም፣ መርከዝ ሸባብ እም ሀሚሜ አሳስያ ሓጃት እግል ልትወጀድ እሉ፣ ተእሂል ምህናት ዲብ ድዋራት ረዪም እግል ሕስር እግል ልትሀየቡ ወለልአትፋዜዕ ሰሚናራት እግል ልግባእ ለልብል ወብዕድ ረይ ወፊና ቀደመው። እተ መናሰበት ተእሂል ለነስአው 102 ሻብ ልድሐሮ ዲብ ህለው፣ እሕትፋል 32ይት ሰነት ዒድ ሕርየት እግል ልድማቅ ዲባ ገብአት ጅግረ ለተዐወተው ሸባብ ወደረሰ ሸቃለ ጀዋእዝ ተሀየበው። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና አክባር ተብዐት ቀበት አታብዐ ጸንሐኩም። አዜ ህዬ እብ አክባር ካርጅ እግል ንምጸኩም ቱ። 49ይ ናይ ሖል ዋዕላ ሜርሐት ድወል ሐሽም ሰቦዕ ዮም 19 ማዩ ዲብ ጃፓን መዲነት ሂሮሺማ ትከሰተ። ሸፍ ዩክረይን፣ መሻክል ጀው ወመጋድዕ እቅትሳድ ምነ እግደ አጄንዳት ናይ እሊ እስክ ዮም 21 ማዩ ለልአተላለ ወዐለ ክምሰልቱ ልሸረሕ ዐለ። እምበል እሊ ለድወል ዲብ መንጠቀት ኢንዶ-ፓሲፊክ ሀለዮት ዲብ መጃላት ዐስከርየት ወአምን እግል አድምና እግደ ህዬ ዲብ እደ ዛይደት ናይ ቻይና እግል ህንአ ወድያሁ ለህለያ ወራታት እግል ልህደጋ እቱ ክምሰል ቀድረ ወግም ሀላ። ምን ሐርስ እሊ ቻይና ለብዲበን ድወል መንጠቀት ተጠውር ናይላ ወዐላ እብ መትሐሳር ታብዓሁ ክምሰል ህለያ ልትሐበር። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ርኢስ አሜሪካ ጆ ባይደን መጥመጦር ላ ወዐላ ምስል ርኢስ ውዘራእ ጃፓን ፊሚዮ ሺኪዳ ዲባ ወደይ ህድግ ዐዱ እግል ጃፓን አስላሕ ነወዊ እንዴ ኢተርፍ እግል ተዐንድቃ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። አሜሪካ ዲብ ሰነት 1945 ጃፓን እበ እጅሬቱ ህጁም ቅንብለት ነወውየት እለ አዜ ለወዐላ ልትሐደር ለሀላ መዲነት ሂሮሺማ ክምሰል ደመረት ልዘከር። ሩስያ ለባዝሐ ክፋል አስልሐት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ክምሰል ደመረት አትአመረት። ሩስያ ለባዝሐ ክፋል ናይላ ዲብ ዩክሬን ልትገወረት ለሀላ አስልሐት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ክምሰል ደመረቱ ሻርሐት ህሌት። ውዛረት ድፋዕ ሩስያ አስክ እላ ዲብ አህዳፍ ዩክሬን እበ ወዴቱ ዐመልያት ዐስከርየት ሐስስ ምእት ወስሳ ጥያረት ሐርብ፣ ዝያድ 4000 ጥያራት ዐይን፣ ዝያድ 400 ሰዋሪክ ወዝያድ 9000 ደባባት ክምሰል ደመረት ዲብ ሸሬሕ ለበዝሕ ምነ አስልሐት ምን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለአትለአከ ክምሰልቱ አፍሀመት። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አስክ ዩክሬን ለነድአሁ አስልሐት ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላ ለሸርሐት ውዛረት ድፋዕ ሩስያ፣ ዐዳ እግል ትአመሮቱ ለአጣወረ ሚሳይል ክምሰል ትትናፋዕ እት እምርት ህሌት። ዝያድ ሖል እድውር ለሀላ ሐርብ ዩክሬን ዲብ ፍንግ ሩስያ ወበአሜሪካ ለልትመረ ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ሐርብ ሙባሸር እግል ልዋልዕ ለህሌት መቅደረት ወቅል ክምሰልታ ምኤምረት ወግም ለሀይቦ። ሸፍ ዩክሬን፣ ደረር ናይላ ኔቶ እግል ሩስያ ዲብ ከርዶን ዐስከርየት እግል ለአትያ ወድያሁ ለጸንሐየ ወራታት ክምሰልቱ ለምኤምረት ለአፍህሞ። ዲብ ሐልፈየ ሰለስ አምዕል እበ ቀንጻ ነዓር ቀባይል ዲብ ናይጄርያ እብ ውሑዱ ክልኦት ነፍር ክምሰል፣ ዐፍወን፣ እብ ውሑዱ 100 ነፈር ክምሰል ቀተለው ዔማታት አክባር ሐበረያ። ለአንባታ ነዓር አስክ እላ ሰበት ኢተሀወነ ህዬ፣ እደ ለገብአት ዲቦም ዝያድ ክለ ምእት ሕኩራም ሰበት ህለው፣ ዕልብ ቅቱላም ምን እሊ ለዘከረ እግል ይዚድ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። እብ ሰባብ ለነዓር ዝያድ 1000 አብያት ክምሰል ነዳ ለሐበረው መታቅበለት፣ ምን ሐርስ እሊ አላፍ ስካን ክምሰል ሸዕትረው አፍሀመው። ሕኩመት ናይጄርያ እግል ሓለት እግል ተትሀዲ ዲብ ድዋራት ዴሽ እት ፍርርት ክምሰል ህሌት፣ ምናተ ለሓለት ክምሰል ኢሀድአት ልትአመር ሀላ። እት ናይጄርያ ፍንገ ቀባይል ላሊ ትርኤ ነዓር እግል ለዐድ ዲብ እኪት ሓለት ኢመስኩበት ክምሰል ለአነብራ ልትሸራሕ። ከገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና አክባር እንዴ አትማምና እንዴ ኢንሳረሕ ምንክም፣ አርእስ አክባር እግል ነትፋቅደኩም። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ናይ ቻይና ዝያረቱ እንዴ አትመመ ዐድ አቅበላ። ለትፈናተው ሜርሐት ድወል ልእኮታት አሰናይ ለወድኦ ህለው። ካስ ህያብ ሕርየት ዲብ ምዴርያት ሐልሐል ወሐመልማሎ ዝያረቱ ወዳ። ዲብ ሂሮሺማ 49ይ ዋዕላ ሐሽም ድወል ሰብዕ ልትሰርገል ሀላ። ሩስያ ለአባዝሕ ክፋል አስልሐት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ክምሰል ደመረቶ አዳመአት። ዲብ ናይጄርያ እባ ገብአ ነዐር ዝያድ 100 ነፈር ቀተለው። ከገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር እትላ ታምም ሀላ። ምስል ለተሌ በራምጃትና ነሐድገኩም።